Hello Nagaland, kenaka ase? This is Amit Paul, and I'm really, really excited to share that I'm coming to Mon Town. Hello guys, welcome back once again. Sob manu bhal ase koina hope kuri ase. Last time apni khan ke updates dia nisna, Goodwill Presents Indian Idol Nostalgia koina yate music fest special program ekta Mon Town te mani bole ase. Itu tu date 7 te koina apni khan ke repeat kuri di ase. Artist Amit Paul sir para shuru kuri kena Naga laga local artist khan ekelogte ahibole ase. Tahan la side pra Mon citizens manu khan ke tahan te excitingly itu la time kita pongjibo rokha laga message moikhan la upor te dina ase. Tate ekelogot sabo de koina janai di ase. Hello Nagaland, kenaka ase? This is Amit Paul, and I'm really, really excited to share that I'm coming to Mon Town Council Hall on the 7th of September 2024. I can't really wait to see you all wonderful people. So stay tuned. See you all soon there. Bhal para thakibi. Hello, hi. Boss Mon here. Apni khan sob bhal ase, moi jane. Aru moi apni khan ke good news ekta dibole aise. Good news tu itu ase ki September 7, time 6 p.m., Mon Town Council Hall te special ekta ki ase koile Indian Idol season 3 Mister Amit Paul apni khan logote ahibole ase moikhan la Nagaland Mon te. To apni khan sob excited hoi kena thakibi. Itu logote moikhan la local artist, bishi talented person, tai khan sob ahibole ase. To moikhan enjoy kuribo. Aru itu logote moi ahi ase apni khan logote Boss Mon host kuribole. Dei. To moikhan sob excitedly enjoy kuribole ruki thakibo. Hoilebi na ticket lobole napahoribi de. Ticket to lobo lage. Okay? To see you soon. Tate Mon Town te log kuribo September 7. Okay, bye. Hello, people of Mon, Eva here. I am super excited to announce that I will be coming there in the month of September, that is on the 7th. So please mark the date, and I am really excited to come there, perform for you guys, and meet you guys. So please keep the excitement on, and I'll do the same. So, yeah, see you guys. Hello everyone, my name is Akap Noklangpom, and I'm so excited to let you guys know that I'll be performing on 7th of September at Mon Town Council Hall. So if you haven't got your tickets, please get one. I hope to see you all there. Hi there, good people of Mon. I am Nanwang Konyak, and I am excited to announce that the show Goodwill Presents Indian Idol Nostalgia with Amit Paul from Indian Idol Season 3 will go on live on 7th of September, and I will also be side sharing the stage with various artists. So thank you and see you there. So apni khan sai kena khotom hoina thakibo koina hope kuri ase. I do wish tickets to apni khan ke koa nisna town hall to kiman dangor ase apni khan jani ase, etu karne manu la capacities to bishi dangor tate manu ahibole napare. Etu karne to 600 tickets se bonai kena ase. So bishi bhag to ticket to loi na ase koi ase. Etia Hoyang restaurant te ase, yate ahi kena apni khan lobo pare. Mom's Kitchen koi kena ekta restaurant ekta ase. Tate bi tickets to available ase. Aru kunuba najai thaki kena bahar te etu la time te khora bole ase koile to contact number kuntu dina ase, etu contact number te direct apni khan call kuri kena etu la program te, enia la event tu hotai moikhan organize kuri na pare, specially youngsters khan te motivate kuribo aru Mon citizens manu khan mane full manu ahi kena jaga tak bi na thaki na thaki shi koile hi kun ahi ase bahar pra, moikhan logote ekhi logote enjoy kuri paribo laga ase. Etu apni khan ke wish kuri ase, ticket jaldi book kuribi, seat pabo karne. Aru date 7 te moi bi aji Mon Town te four five days yate week kobi enia buhi jaise, buhi jai kena apni khan ke bi etu updates di na aise. Aji para shuru kuri kena journey move kuri jai ase. Etia Tizit te jabo, Namsa te ek din moi time tate jai dibo. After that Dimapur te khora bole ase. Aru tahan logote eki logote Dimapur para he eki logote ahibole ase moikhan. Ahi kena apni khan opor te one after another updates kineka jai ase. Aru etu laga information hoile bi repeat ekta nisna hobo pare. Hoile bi tahan ke log pa time laga para shuru kuri na vlogs khan to banabole shuru kuribo de koina viewers khan opor te janai di ase. Etia Tizit para journey shuru kuri jabole ase. Mon para shuru kuri kena Dimapur pongji bole ase. Olop details apni khan opor te kuntu sir khan to Mon Town te ahibole ase, etu opor te koi dibole mon ase. First te moikhan Indian Idol Nostalgia koina dikhi ase, meaning Indian Idol mohan jani ase, hoilebi nostalgia tu ki ke mati ase, etu mohan olop janibo de koina janai di ase. Bishi manu tu jani na thakibo, hoilebi na jana public khan opor janai di ase. 2007 te khorai kena bhabna korise koile, one of the what Indian Idol majote sabse gorom season ekta thakise, etu thaka time te, etu laga time reflect korile, kiba cheez ekta mohan remember korile, aro etu time te physically mohan jai ja time te khorai dibo napare, hoilebi etu yad kurina khorao karne to etu program to bona ase de koina viewers khan opor te janai di ase. Ana la importance to ki ase koile, youngsters khan mohan jaga te nook and corner te bishi talent thaka khan, gana te talent thaka khan thake, hoilebi opor te mohan uthai dibo napare. To alag artist, famous singer khan kinika famous kuri ase, kinika age te jai ase, etu laga mohan dikhibo paribo, aro tahan la performance la coverage to jabo naparibo. Jani ase ki music track prai tahan to kuribole ase, etu time te copyright te ahi jabole ase. Hoilebi tahan la journey, moi aji Dimapur jao to Dimapur te tahan rukhibo, rukhina tai khan lui kena moi shuru kuri ase de koina viewers khan opor janai di ase. Mon citizen manu khan saise koile, tate ki logore ekbar aha time te inika program te ki logore enjoy kura to tai bi blessing aro kiba ekta learn kura to thakibo koina janai di ase. Dusra updates thakise koile, tahan pongja la updates pra shuru kurina apni khan ke di thakibo. Thank you so much for watching, aro moi la journey karne bi apni khan pray kuri dibi de koina viewers khan opor janai di ase. Bye guys, next updates te log pabo. Yo, safe journey. Yo, safe journey. Bye.